Ɣän cuɔr nyaŋ kä muɔ̱tɔt. Kä mi te du bi tuar thawal cuɔr nyaŋ. Cuɔr nyaŋ. Dedi ɛ jän lee rɔ. Ɣän ɛ kan däk tuur muɔ̱ nyuuth kan kueth ni naath. Ɣän bä däk tuur ku muɔ̱ nyuuth bä ku kueth ni naath walɛ. Ci nɛy da̱a̱k da̱a̱k nyar wac ga̱a̱c duŋ mi tɛr kɛ jɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri mëë wal. Duŋ ku duööc ni gat wec ɣän ɛ jɔ̱ɔ̱n ŋɛ ga̱a̱c dee läm köör yu wee bä wän ɣɔ̱ɔ̱k. Ca yaŋ dee guäl ɣä palɛ guɛc ɣä ram cam ga̱a̱ny rɛy wec ɣä ga̱a̱c ni nuääri ti a ga̱a̱ny dee cam. Cä pua̱t ni lɔcdä cua yɛ lɔc ma böör ɣän wut tɔ̱ŋ. Kɔm danɛ mɛ cäŋ ca kɔ thuk ci nɛ yɛ pa̱raan. Ba kɔŋ ŋi̱ny ŋa̱a̱n ni kuɔk thi̱n bɛ ciek kueeny in guɔl. Kä mɛ ken da̱k kulɛ tha̱ny ŋɛ bɛl gueny. Bi lɔw kulɛ lɛ liään bi nɛy kulu i̱ puur kɔnɛ par man cip. Ca dee da̱a̱k ni nyay gany ŋɛ ram guä. Ken kuäärä tha̱ny bɛl kä yic kuäär bi nɛy wä luc puur kɔnɛ par man cip. Ɣän dee bɛ ɣöö raar ŋän wä laŋ cä dual päl yɛ la bä rɔ̱th ci nɛy dee la̱a̱ŋ ni gaat ja̱a̱n. Bo̱o̱r mi rɔɔdɛ luɔth ni ɣɛ tuɛɛl nya guɔ̱r guɔ̱r gat wee jäl kɛ waŋ kɛ wä lony. Tur wä tuc yɛ ɣɛ diɛl nɛy dee juɔ̱r ɣä kɔɔp bi nɛy ɣä ba bum bi nɛy ko̱r yɛ naŋ ni kɛɛl. Jäpɛ yɛn bo̱o̱r gɔ̱a̱k liep ni lo̱o̱y kɔn a laat lat ɣɔn marɔl. Kɛ la rɔal yi gua̱a̱r diɛn thuɔ̱. Cakɔ ka yiër kɛ thok luaak bä lɔŋ ni ka̱n ti. Bä lɔŋ ni ka̱n ti nɛy kɛ gɔ̱a̱r piny in tämɛ. Kɛ kɛn da̱ŋ wäl wi̱i̱ dhiec nɛy kɛ gɔ̱a̱r kɛ raar yam. Ciɛ yam kä ma kir yam kä wal la yɛ dämɛ wal. Ciɛ ni ma rɔl kɛ law diɛɛt dee wä kam ni kir piny dee kuɔl lɛ cuŋ a yɛ ɣöö ya wur ga̱r. Duɔ̱ɔ̱p bɛ juɔc kɛ riek yɛ duth duec bi nɛy naŋ ni gar wiɛɛc kɛn wäl nyääk. Dee kuɔl lɛ cuŋ a yɛ ɣöö ca wur gar. Dee nɛy buɔ̱ɔ̱cdiɛn wä däk kɛ gi̱diɛɛkni. Dee nɛy wä tɔ̱ɔ̱cni kiir wi̱c juɔ̱ɔ̱c. Dee kuɔl lɛ cuŋ a yɛ ɣöö ca wur gar. Dee gar wec tɛɛr ɣɔn nyɛ ɣɛ gɛɛny. Kɛn ruɔ̱n weth ga̱a̱c rɛɛk ruɔ̱n köör bol kɔŋ. Ëë do̱p jam buɔ̱m cu män yɛn tämɛ. Dee tuur wä tuc ciek iman dee ni thia̱a̱ŋ dee rɔɔdɛ yuɔ̱ɔ̱r raar yɛ cä nyaal mi ya kueth mi lär rɔɔdɛ gua̱n nyaal. Cɛ tuŋ dee päl bä kuoth cal gatdä ni ce̱t ciek ciek ɛ gan man gar ki̱i̱r rɛy. Cocɛ lo̱k cɔ̱ɔ̱t diɛŋ yak man duɔl. Kä yiëcdi ya cal ciek ci gua̱ndiɛn dee thil duɔ̱ɔ̱r. Ɣän cä ku tuɔl kɛ tuar cä gar guur joc kɛnɛ guɛk. Cä ŋuɔ̱p buɔ̱n män ŋä wäär. Ɛ ka̱n wäär ilat jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bä riaŋ. Ci mäth dee da̱a̱ ja̱ŋ ŋä cä tuɔɔdiɛn tiath kɛ nyam nyamni. Cä guɛɛr bi liŋ cä guɛɛr bi liŋ gaan maar. Kɛ ti la yäc kɛ naan lia̱a̱ yakɔ tiŋ duee ben ji̱ thɛɛ cɛ nɛy ba̱ny ruac mi tëk di döör raar. Jal kɔ kɛɛl kɛ puɔl. Mɛ jal kɔ kɛɛl kɛ muth mi kuäär cäŋ mi ci jiääk kä muth mi kuäär. Ɣän nyuɔ lɔcä jiath nya cin cul. Jal rɛy tuɔɔk nyan tɔŋ kä bidio. Nɛ mɛ taŋ yiër kä bidio. Ci gɔ̱rä dee leny nya tuɔr kuän. Mɛ tiath däk löm ŋɛ tuar yuk i̱ ga̱a̱c mä gɔɔk. Mia wi̱c jiaath. Cä däk tuur nyoth ɣä thaŋ ŋuan nyu nɛy kɛ te wany wany kɛ däk piny nya cäŋ yɔ̱ɔ̱t guɔ guɔɔk. Nya cäŋ yɔ̱ɔ̱t guɔ guɔɔk yɛ ta̱a̱ bur cuŋ in yɛ ta̱a̱ bur cuŋ yɛ pathal. Liɛŋ kɔn ni li̱th a nya cuɔl nhial mɛr wa yɛ thi̱n yɛ nɛ cul mi rui̱c män. Ka mɛy dual kɛ panani. Cäŋ car duɔl ŋuan yäŋ thiath ɣä rɔ̱. Lam wä cuɔr nyaŋ mac dua̱c bi tha̱a̱ŋkiɛn löth täw kɔn ni nya lual. La gɔw kɛ panani. Nya lual lam ŋä ciɛ ɣɔl nyaŋ nya lual col ciɛ nyak rɛw. Tun ŋä cor tɛ liw liw. Liw ruk ruac mi ya pek di jɛ. Lam ci män buc ba yɛ kam kɔn nɛ yɛ lath din ŋä nya nyaŋ tar. Nak kɛ nɛy mun mi thil taŋ ku gɔaa ni mut kiɛɛr thiara mi dee yɛ kui̱. Nɛ mɛ mun män mi näk ni män. Ku nɛy wä ciɛŋ ruaŋ ruaŋ kɔ liep kɛ rɔ pi̱i̱ tha̱a̱c bi̱ny. Gua̱a̱th ɛ wä cuäny ɛ riɛr ɔ. Cäŋ raan mi thil wuɔy bɛ rɔɔdɛ yom mum wuɔy. Ayieu ayieu wä ciek iŋu rut imɔ. Nya mar ya dɛy kɛ thuk wi̱i̱ ma ya̱r. Ku thil macda duɔ̱ɔ̱r nya gar kuɔth dee lɛŋ ni mi thieek kɛ thok macda. Tol macda waŋ ja̱a̱ŋ nya luak ga̱a̱c lɛɛr ɛ wäl kɛn ɛ kɔm cin ɛ yuk ɣöth dee cuɔ̱ŋ kä wek kɛn pa mac. Tut yan cor yek ɛ guɛk i̱ caŋ ɛ däp lɔɔc i̱ ciem päl ker yɛn wär i̱ nyoth yek ɛ wit. Ram nhɔk ni dɛŋ ɛn gat thɔɔt kɔn ɛ kɛɛl lim nɛ i̱ wuɔ̱n nhial mi bi dɛm yɛ yiey kä tɔ̱w yek ɛ luɛk. Nyan thiec ma lual nya biɛl cua̱ŋ nath ɛ ka̱m buɔ̱m yɛ ɣɛ pa̱th tɔr. Wiɛn ɛ wec tuar mi thil nyak yɛ tuar kä la̱a̱t kɛnɛ li̱i̱t. Riek Machar kuäär a ciɛ riek mi dee päl. Kɛ dho̱l jäŋ mi yɛ wa̱th mi ku liac ni na yɛ gal luaak. Cäŋ köör mi di̱i̱t ko̱r pa tuɔ̱n ɔ iliak jɛ lo̱ŋ ga̱y yɛn cor. Cu ja̱a̱ŋ kɛ tɔ̱a̱ŋ ni bar yek iki̱l. Nya da̱k puɔl kɛn a ta̱a̱ riip ki̱i̱r wee muak ni kɛ da̱a̱ndun. Pal kɛ wec kɛ nhök yio̱n ikiɛɛr i̱ wä naar loc car muthni. Bo̱o̱r bol kɛn a Taban ki̱i̱r wee muak ni kɛ da̱a̱ndun. Pal kɛ wec kɛ nhök yio̱n ikiɛɛr i̱ wä naar loc car muthni. Com nɛy kuäär lɛɛr kɛ can ja̱k ëë. Cieŋ wen ni kɛ biël pa̱a̱m mi pa̱n an la luut do̱r yikɛ ta̱ jiɛrɛ kɛn ɛ wäc ka wa̱a̱cni department ni kɔaar ji̱thɛ. Cä bi lɛ dual kɛ thiathin muth tɔp ciök da̱k ni a lua̱ŋ däktuur kɛ nööŋ baŋ la̱th ni kä bidio. Ɛn tuar bä päl i̱ ci gua̱a̱dä ben i̱ ɛn bä tuar päl i̱ cä tuar kä li̱th dhaak. Rɛy wec mi ya käp kɛ ko̱r gat bo̱r cäär. Dee kɔ yu cuɔ̱ŋ ɣɔn ɛ col. Dee kɔ tɛ nɛt ku la duɔ̱ɔ̱r ɣɔn ɛ col. Kɔn ɛ col gil kɛ ciɛn lɔr jɔk jaak. Dɛŋ bɛ lor gueth mi yi diëël kɛ ciɛn da̱k tiɛm kɛ ben diɛn ɛ gat kɔŋ ɣɔ̱r. Cuɔ muɔ̱cni cor nyaŋ ɣɔn ɛ rɛw a yiër ɛ wec cam ji̱kɛ. Ɣän mɔ cä ku mua̱c kɛ cor ɔ la da̱a̱ rɛ̈t dee yiöl piny. La da̱ŋ ŋuɔk jɛ kɛ gat diaŋ gan maar. Dee jɛ ŋuɔk kä la̱ŋ ba̱a̱r ɣän mat diŋ. Gua̱a̱r mut kap kä dhiec mɛ pɛc ɛ bär kɛnɛ jäpɛ. Cuɛ ŋäc luɛŋ yɛ päny bär ciël yuu bär kɛ lɔ ja̱l. Ɛn jɛ ɛn ɛ ci rɔ nyɔk kɛ loc thi̱n ya kakä da̱r kiɛr ma ya̱a̱r. Bɛ te lɛŋ yi ja̱a̱ŋ dee dɔl bikɛ dɔl ja̱a̱ŋ mi te kaar kɛ nuääri. Kɔn bia wan thi̱n män. Dua̱a̱cnä mar waal mi pen niɛn. Lam ci ko̱r jiääk bi niɛn ku pa̱th. Niɛn kɔ jiɛn yɛn nɛy di ya la̱r biɛm Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit kuɛ da̱a̱k ni jäŋ ɛnɛ nuäär. Kal pi döör män män ca kä duɔ̱l kä ban. Kal pi döör kɛ män diaal ca kä duɔ̱l kä Nyärɔl. Ca nɛy la̱th kä toc buɔ̱ŋ pa ma yɔ ma gat dɛm ni gan bo̱r cäär. Ci yɔal nɛy la̱th duɔ̱ɔ̱r kɛn dɛŋ guɛk. Ca wee ca ma thaat de Cuɔɔr Nyaŋ ɛ man duɔɔt. Cu nya cin baaŋ cu ma̱c cuɛ wee tuar bo̱r cäär. Ɛn wee yɛ nɛ thuuk nɛy ɛ yɛ ka̱m kɛ ni guɔ̱r yuɔr ɛ lɛ pi̱eth. Ɣän bä wee pi̱eth nya cin bä guɔ̱r kä naŋ ni luaak. Ɛn cäŋ ɛ däk kɛ bo̱l man kä cuɛ wee thuuk ni rɛy luaak. Kɔm dee thiɛl wee wee yɛ luak ɛ yaŋ ɛ ciek. Ŋa̱c kɔ bɛk rɔl wei nɛmɛ wei da ca bi thiec ni Riek Macar. Kamɛ yɔp yɛ kɛɛl kɛ kɔ kuɛ dɛŋ luäk kɛ war mi go̱r yaŋ. Jäl ni nhiam cieŋ gär gär la ciemi cal ŋɔl yɛ ŋɔl nyaŋ. Ca kɔ jiäp bɛ tuɔl yɛ thɔl kuɔn. La te gueth kɛ thar yik ɛ pɛth nɛmɛ thar köör ni lɔw. Kä nɛy di yiëëth kä ja̱a̱ŋ nɛy te dua̱c kä liŋ li̱th ni ɣɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ca nɛy dee mɔc ni kɛ tal mɛ jɔm ko̱r riɛm ni wam path kä ka̱n dual. Kɔn cuɔk mäc duäc ɣɔn ɛ nyɛ mer. Ɛ wi̱i̱ di wen böl pek gan mal bä lath kä ja̱a̱th nyɛ te thuɔw. Ŋa̱c kɛ kuäär gua̱a̱r nɛy di buɔy la ŋa̱c kɛ ni rui̱c bo̱r nyaŋ. Cu gua̱a̱r lat ni gɔaa, lat gal wa thäär ni gɔaa, lat ma nyaŋ kuɛk kɛ cie nyɛ wuɔ̱r. Cieŋ mi te kuäär ci ruecdɛ dee bath bi nyaŋ na lɔ lat däktuuri. Ŋa̱c kɛn ni lɔ abo̱o̱r cie nyɛ wuɔ̱r. Cakɔ ja̱a̱m buɔɔr pin ben ɣä biɛ dɛŋ. Cu lɔ a wa̱th ba ley. Cuɛ cie nyuɛny ɛ ŋɛr ga̱w la liɛc ni yio̱o̱dɛ ba lik di thiŋ. Gueth gua̱a̱r guɛy mɛ ba kɔk yio̱w ram go̱l lɔw. Ŋa̱ckɛ nuäär bi lec ca bak mɛ bäär ɛ gua̱a̱m te thaladin. Gaat ma diaal wec ci te dieen mɛ ca tut kɛ diaal yɛn. Luɔny kɛn i̱ jiëwni yiath kɛn i̱ ŋut ɣɔ̱k kɛn ya wec lɛ duɔ̱th. Ca ruac ba̱ny ni päny nya jiaak. Ɛ cäŋ ɛ tɔaŋ kɛ biɛ dɛŋ ɣöö ga wär puɔ̱u nööŋ män ji̱ käny ŋä ya biɛ tɔŋ. Cäŋ ɛ tɔaŋ ɛ pat duil cu riek ni dial mat rɛy wec ɣä lɔw. Muɔc dɛŋ nyäl bia niɛn lɔ ga nar. Cä yɛ dee mɛy ba̱ny baaŋ guɛc ɛ thar rac bɛ dun kä wi̱i̱ kɔl. Ɛ wec tɔp dhuɔ̱ɔ̱r ɣän ɛ ko̱r kɛ ki̱t di̱t jaak tu dɛŋ ɛ laŋ kɛn. Wec nya thɔac kɛn ɛ ca pen. Wec nya thɔac kɛn ca pen kɛ war bɛ kɛ kuth göl yi kir di guil. Bakɛ luny jɔw bi ruac ni kir caŋ. Bi nɛy bur yɛn wä la gaan maar ŋaat kuɔlɛ. Ci thuun la dɛŋ ca tɔ̱ɔ̱c thar ɣɔw naŋ nɛy ko̱r dɔac yaŋ. Cu nɛy päm dee riek ɛ dieny ca riek thur kɔr ɣɔw ba thur kɛ ciɛr käk. Lo̱ŋ nɛy ni ya yär lo̱ŋ nɛy ni gibil go̱o̱n nɛy ket gɔala. Taban ɛ nuäär kɛn ɛ lual gubul i̱ kɛ lual puɔ̱tɛny. Ka̱n ti̱i̱n ɛ da̱ŋ wan kɛ ciëny ɛ gun duɔl. Da̱k yiendi nöi, ma bildi nöi, ka baldi nöi, kuany na ma päthni ti ca wei bäny diw. Ruac denɛ mɛ bä na dhil ŋi̱i̱c ci ruac Ŋundɛɛŋ, kä ruac Baibul ɛ buk yi̱th kuul ŋäc rɛy dee tha̱a̱ŋ nath. Wei Kiir Mayar kɛ wei Thɔdɔm kɛ wei Ithɛrɛl, mɛ juɔc kɛ raar ɛ gaat wei nath diaal. Kuanɛ gɔ̱a̱r piny ɛ pa̱r kɛ riek, ca kɔ ciek kɛ kuɔ̱n ya rɛpkiɛn waŋ. Te nɛy rɛy kuëë dhɔran ɛ wei raar mi thiɛl ɛ yiër, mi thiɛl ɛ pi̱w, tëk nɛy kɛ yaŋ, tëk nɛy kɛ duɔl ɣɔ̱ɔ̱k, cakɔ ja̱ŋ pɛy, thiɛl ɛ ɣɔw mi te jɔ̱ɔ̱r ci nɛ nyɛ bo̱o̱r pɛy. Ca ma dɔ̱ŋ ga̱r pɛy gua̱dɔ̱ŋ ɛn cäŋ nöör bo̱o̱r gɔ̱a̱k. Kɛ nuääri mɛr kɛ ni bäŋ, kɛ nuääri mɛr kɛ ni bäŋ, cakɔ kac rɛy cakɔ bäŋ bäl. Wiɛt kä dhur gön bi nɛy ti ŋɛɛny dual, nɛy rɔ thuɔ̱k piny rɛy wei mi thil kuäär. Nɛ da̱k wi̱c luɔɔth kɛ lɔ gön, kɛ lɔw tëë kɔn tëë bal kɛ kueŋ. La thiɛkɔ duɔ̱ɔ̱p rɛy wei kɛ puɔk tap, la thiɛkɔ duɔ̱ɔ̱p rɛy wei kɛ ban liet. A kɛn lɔ da̱k kɛ nɛy ti thil guëër. Cu nɛy kɛ thɔl ciek kɛ cäc, kɔn nya dieny kuɛ nyan tut kuny. Cä kɛ la̱th din ŋɛ nɛ wi̱c jɔ̱ rɛt. Cä bi lɛ muɔl kɛ thiai mi liŋ liŋ. Lam cia dual bia wan ni wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Dee nɛy ku diɛɛr kɛ läŋ ŋuään, kä ja̱a̱ŋ mëëdan la dual kɛ, ɛ kual ɛ kui̱ kɛ ja̱a̱ŋ ni pay geer. Jur kɛ yio̱w ley mi puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱t, cakɔ duth gua̱a̱c ɣɔn ja̱a̱ŋ mi yɔɔc lia̱a̱. Mɛ ci gaak ni lɔw bikɛ pen yiër, bakɛ ja̱l kɛ caar mi pur kɔn, mɛ cakɔ gaak mäni ni kuothda, cu dɛŋ mua̱a̱c kɛ thäŋ mi jiök nyääl. Tuŋ tha̱a̱ŋ nyäl in jiök cak a bɛɛ. Kuɛ jɛ tɛm niɛŋ walɛ, bä yaŋ naŋ maath ni Kiir Kuaŋɔl, muɔc män mäc bia wan laŋ täŋ, bä ku jal mua̱a̱c bä duɔ̱c ni thar ŋɔ̱a̱ny, täŋ ma göök bia gɔ̱a̱r a dhuɔl män. Cäŋ luɔ̱k thäl pä kɔaŋ nya wäl, cakɛ ja̱a̱ŋ gir jɔ̱ɔ̱n ŋän ni wek col, cakɛ ba̱a̱ŋ niaŋ män ni yogɛn, puɔl ma lɔ̱ŋ gar man len kiɛɛr. Cɛ rɔ tuɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r rɛy ruac mi ken guëër. La nööbä ni yɛ panani, yɛn kuɛ kuëth päl ca buɔ̱m käp, gua̱th nɛ bɛɛr bia wan jɔŋ ley, gɔrä dɛn kɔaŋ nɛ nyɛ böth ŋɔ̱a̱ny, gɔrä dɛn duɔth ban tuar kä jɔŋ ley. Cu nɛy rɔ gɔaa kɛ mac ɣɔ̱a̱l, ca wee ɣel gɔaa la thiɛl mal, lam ci ti̱i̱l bi ria̱ŋ mi di̱t nyuɔ̱ɔ̱th, kaku mec liɛŋ ɣöö ci na waaŋ, mac mi waŋ na lɛ mac mi ben nhial. Cɛ wëë rieth kɛ biɛ laŋ cië nya duɔl bia guɔ̱n ciëër wëë mɔ. Ca bɛɛr ji̱ nup yath piny ci ciëër wä pɛn toc kɛ thaak 5 nɛ mɛ limir wan in cäŋ kɛ ba ŋuan. Ka bɛ rɔ kɔɔc riɛk ja̱a̱n tuɔɔk bia wan ja̱a̱n luɔc kui̱. Kɛ nuääri ma tac ɣän böth kɛ cië mac kiɛɛr mɛ ŋuan kɛ ruac ɣöö te lɔr jɔɔk raar. Ca wei bi cuath yɛ ɣɛ tɔ̱r ya thany kä yi thet wut tɔ̱ŋ ɛ ga̱a̱c köör. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä bunaam, cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä göö jamni. Kä nɛy te yieth kɛ kir ɛ ŋɔl kɛ tut yɛ kɛ jɔ̱ɔ̱n lam, kä kä nɛy te lɔw te a ja̱a̱ŋ lil duɔ̱ɔ̱r. Guɔ̱r wä jɛ kɛ pɛn thi̱n yu lɔw rɔ pi̱em ko̱r ɛ wee ɣä gat diaŋ. Ɛ kɔak kärɛ ɣööŋ rɛy wee ɣä gat diaŋ. Gat kɔ pi̱ kɛm ni gan buɔɔr rɛy wee ɣä gat diaŋ, cuɔ ka pi̱ kɛm ni gan da̱k. Cuɔr nyaŋ nya ba tiɛm cä laŋ kä toth kä cäk ɛ päl mäc bɔɔl ɛ cieŋ mi ca bier. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä bunaam, cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä göö jamni. Cu nɛy ɣä ga̱r ɣä gat da̱k cieŋ bia ni yɛn diaal. Cäŋ bia ni päny bär cia dee luäŋ ci nɛy gaat gär kä ko̱r ɣɔnɛ nya kuɔth dhɔr. Wec ŋɔl thɔɔt cie duŋ lɔr kä kɛn bi dual lɛr i̱ wec mi thil gäŋ la gäŋda lar ɣöö yɛ thany ŋä tuny yel. Dieth kɔn kä ruec ɣɔaa ɣɔnɛ cul puɔy kɛ man gan nyaak lual ni cien tiaŋ kɛ man gan rɛy kä cie nya biɛl yien kɛ man gar jiäk pal kɛ nya mua̱a̱t. Nɛy tëë thuɔ̱ɔ̱r ɣä lɔw ki̱i̱r kuaŋ ɣɔlɛ ɣä kɔn kä kɛn gaat yiööl rɛy wec kä ciem päl keel la nɛy ɛ doth lo̱o̱c ma ya yɔny. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä bunaam, cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä göö jamni. Ɣän cä dee thil mäth ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cuarɛ ciöl duɔɔl kɛ thok nath diaal. Nɛmɛ bël thaak ni näk kɛ riek kɛnɛ da̱ŋ dɛŋ, cuɔr nyaŋ mi tut cäk ɛ tuɔ̱ŋ. Thäk ya nyakuɛ mal nyäk mi yaŋ cä. Ŋuäk tut nyagua̱a̱ri nyaɣɔn i̱ cie wurɛ da̱a̱ wään, i̱ cie wurɛ da̱a̱ dho̱o̱m. Cä ma thia̱k päl kɛ mi nɛnɛ ni kɔn nya wee döl. Ɣän cä dee thil mäth ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cuarɛ ciöl duɔɔl kɛ thok nath diaal. Nɛmɛ bël thaak ni näk kɛ riek kɛnɛ da̱ŋ dɛŋ. Ca tuut mi go̱o̱r wecdɛ näk ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ca kɔn luɔ̱ny puɔth kɛ thawa̱a̱t. Cu män kɛ ja̱l köök yio̱o̱k gaatkɛ diaal duɔth dee jiääk ni thil kɔam, cäŋ ram i̱ dual, cäŋ ram ci rɔ tɛ̈ɛ̈c ɛ lɔ ben. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä bunaam. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä göök jamni. Gat nuäärä bi ja̱. Gat nuäärä bi ja̱ wä thiecni wä ba ma. Ɛŋa nɛ dieth man kuäär mi ya guäl. Ma cakɔ bi gua̱l bɛ tëëdiɛn ɛ loc riek ni ma lum lɔc ram thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋa mi dee kuny bäŋ ya gua̱n nyuuth wei. Gua̱a̱r kɛn gar ja̱ŋ cikɛ kɔn gaak ni run mëë. Ko̱r guut dɔŋ kɛn gua̱a̱r dɔŋ ɛ ca däk tuur kamdan. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä bunaam. Cuɔr nyaŋ la dieth kɔn ŋä göök jamni. Yɛn lɛ kɛ lɛ ɣän cɛ mi yap. Cɛ gɔaa, gɔaa ɛlɔ̱ŋ mama, ci mi gɔaa ciɛ lat kɛ gɔaa ni ɛn tual. Ti ci lat gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca thiäŋ ɛ lɛ.